မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 4၊ 12 လိူၼ် ပီ 2025 ယၢမ်းၸဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယၢမ်းၸဝ်ႉ 7 မူင်းပၢႆပၢႆၶႃႈ။ ၶႃႈလႆႈဢဝ်လွင်ႈၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်သိူဝ် လွင်ႈတိတ်းတေႃႇၵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ လူင်းၼႄပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶၢဝ်းတၢင်းထိုင်ပဵၼ် 3 လိူၼ်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွၼ်ႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈဢဝ်လွင်ႈထမ်ႇမတြႃး ၸိူဝ်းၼႆႉမႃးလူင်းၼႄပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸိူဝ်းပဵၼ်ၽူႈတိတ်းတၢမ်းၵဝ်ႇၵဝ်ႇ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ 3 လိူၼ်ပုၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈတေႁူႉၵၼ်ယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽူႈတိတ်းတၢမ်းမႂ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ၼမ်ၶိုၼ်ႈမႃးႁႄလႄႈ ၶႃႈၵေႃႈတေၶိုၼ်းဢဝ်ထမ်ႇမတြႃးသေ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁႂ်ႈၽူႈတိတ်းတၢမ်းမႂ်ႇၶွင်ၶႃႈၼႆႉ လႆႈႁဵၼ်းႁူႉၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမီးလွင်ႈထမ်ႇမၽွင်ႈ တေမီးလွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉၶ လွင်ႈၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်သိူဝ် လွင်ႈတိတ်းတေႃႇၵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ လေႃးလႄးၵၼ်ၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈတေမႃးလၢတ်ႈၼႄၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေဢဝ်လွင်ႈထမ်ႇမ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃး ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶသၸ်ႉၸႃႇ ပဵၼ်ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ ၼႂ်းဢရိယသၸ်ႉၸႃႇသီႇပႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶသၸ်ႉၸႃႇ။ တီႈၼႂ်းတုၵ်ႉၶသၸ်ႉၸႃႇၼႆႉ သမ်ႉမီးၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃးၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃးၼႆႉ သမ်ႉမီးသင်လၢႆလၢႆၼႆၵေႃႈ ထွမ်ႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း တေပွင်ႇၸႂ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၼ်ႇထႃႇႁႃႈပႃး ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ထီႉၼိုင်ႈ ပဵၼ်ရူႇပၶၼ်ႇထႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ရူႇပၶၼ်ႇထႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈၽၢင်တူဝ်ၶိင်းႁဝ်းၼႆႉ တင်းမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ထီႉသွင်ၵေႃႈ ဝေႇတၼႃႇၶၼ်ႇထႃႇၶႃႈ။ ဝေႇတၼႃႇၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်လွင်ႈမူၼ်ႈလွင်ႈသိူဝ်း ပဵၼ်လွင်ႈတုၵ်ႉၶၶၢၼ်ၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈဢမ်ႇသိူဝ်းဢမ်ႇတုၵ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးယူႇသၢမ်မဵဝ်းၶႃႈ။ လွင်ႈမူၼ်ႈလွင်ႈသိူဝ်း လွင်ႈတုၵ်ႉၶၶၢၼ်ၸႂ် လႄႈ လွင်ႈဢမ်ႇသိူဝ်းဢမ်ႇတုၵ်ႉ၊ လွင်ႈဢမ်ႇသိူဝ်းဢမ်ႇတုၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈဢုပဵၵ်ႉၶႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဝေႇတၼႃႇၶၼ်ႇထႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ထီႉသၢမ် သၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်လွင်ႈမၢတ်ႈမၢႆတွင်း လွင်ႈၸိူဝ်းဝၼ်းလင် ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ် လႆႈထွမ်ႇလႆႈယိၼ်း လႆႈႁဵၼ်းႁူႉမႃး လႆႈၽူပ်ႉထူပ်းမႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ သေ တွင်းဝႆႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ သၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇ လွင်ႈမၢတ်ႈမၢႆတွင်းၶႃႈ။ ဢၼ်ထီႉသီႇ သမ်ႉပဵၼ် သင်ႇၶႃႇရၶၼ်ႇထႃႇ။ သင်ႇၶႃႇရၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်လွင်ႈဝူၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈဝူၼ်ႉၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸိုဝ်ႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ ဝူၼ်ႉၵႂႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ဢႃႇယုင်ႇမႃးသေ ဝူၼ်ႉၵႂႃႇ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်ၵေႃႈ ၶိုၼ်းဢဝ်လွင်ႈဝၼ်းလင် မႃးဝူၼ်ႉမႂ်ႇ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝူၼ်ႉၵႂႃႇ ဝူၼ်ႉၵႂႃႇၽၢႆႇၼႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉဝႃႈ သင်ႇၶႃႇရၶၼ်ႇထႃႇ။ ဢၼ်ထီႉႁႃႈ သမ်ႉပဵၼ် ဝိၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇ။ ဝိၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်လွင်ႈႁပ်ႉႁူႉၶႃႈ။ ပဵၼ်ဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇ တူဝ်ႁပ်ႉႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ႁပ်ႉႁူႉၼႆႉ ႁပ်ႉႁူႉတၢင်းတႃ ႁပ်ႉႁူႉတၢင်းႁူ ႁပ်ႉႁူႉတၢင်းၶူႈလင် ႁပ်ႉႁူႉတၢင်းလိၼ်ႉ ႁပ်ႉႁူႉတၢင်းတူဝ် ႁပ်ႉႁူႉတၢင်းၸႂ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁပ်ႉႁူႉယူႇတင်းႁူၵ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢႃႇယတၼ ၽၢႆႇၼႂ်းႁူၵ်းပိူင် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝိၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇ ဢၼ်ႁပ်ႉႁူႉၼႂ်းဢႃႇယတၼ ၽၢႆႇၼႂ်းႁူၵ်းပိူင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇၼွၵ်ႈႁူၵ်းပိူင်။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးထိုင်ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေပွင်ႇၸႂ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၶွမ်ႇမႅၼ်ႉပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈပွင်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ တွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈ။ ၶႃႈတေၶိုၼ်းမႃးသပ်းလႅင်းၼႄ ႁႂ်ႈပေႃးပွင်ႇၸႂ် ၸွမ်းၼင်ႇၶႃႈပွင်ႇၸႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၵူႈၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ တေပွင်ႇၸႂ်ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၽႂ်ပွင်ႇၸႂ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးၽႂ်ၽိတ်း ဢမ်ႇမီးၽႂ်ထုၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ တွၼ်ႈတႃႇၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈထိုင်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် မွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။